Sa mana to kin ka'arongan no tamdaw a maro' itini, mangkakaenen sa ko malitengay. I riyar to sa, tala'amis ko rakat no malitengay ni Kris sa, tala'amis sa, tayra to itini i Sidayan, i Sihan. Ira to han i, ira ko matokatokay romakat, hana sa ira ko adadaay a tamdaw. Hana sa o sipoyapoyay to, hay, mahofoc to sa. Sa pakatoor kami to rakat no finawlan sa. Itira sa itini i Sihay. Siday han koranan pangangan toranan. Tay, sowal han. Ya, siday han itira ko siday han koranan. O roma ko malitengay sa tala'amis tayra Ancoh. Ancoh han no 'Amis kora, Ancoh. 那这都安通一样的。 Hay, ira ko faedetay nanom itira, 有温泉。 Sa to Ancoh. Saan, o nipangangan itira no malitengay a pangangan to ni Ancoh. Tala'amis. Tala'amis, tala'amis sa itini. Tala'amis itini, romakat itini, pakariyar ko rakat. Kariyar to ya. Nande tala'amis sa. Pasowal han no ya no Paliwan. Talacowa kamo sa, mafokil kira masasowal kira, talacowa kamo sa. Ira ko kafana'an no malitengay. Tala'amis kami, tala'amis kami saan. Singangan sa 'Amis han. O nisingangan to ni 'Amis sa, o Paliwan ko panganganay. 'Amis. Hay, tala'amis kami, tala'amis kami. Sa ni kira. Likilim to kamaro'an sa. Ini, ano? 喂。 没有，我现在在那个上课。 哎呀。 小声。 在英文的。 Wata ko nira. Handi, sa tala'amis kami, tala'amis kami, sa kira. Romakat to tala'amis kira, hay, pasowal sa kora Paliwan a tamdaw. Itini ito kami sa, ta'angay ko pala, sa nira, 就是现在的台东平原。 Ta'angay ko pala itira, ira ko nanom, tolo ko 'alo, han nira sa. Sa tala'amis ko malitengay, tayra itini i Tipol. Ya cokor no malitengay i, cocok han i pasiraan no kira. Sa i, ya teloc i, pacocok itini i sera, handi, ya lamit i fafekang kira. Haw, ya bunga na 'awol haw, handi, cilamit saan. Tayra itini i kadipongan. Ira haw kora, ya kora kilang toranan. Sa i, maco'os ko payrang sa kira. Faliw han nira ko kira, ora 'awol saan. Saan ora loma' nora payrang sa i, awa ko malatamdaway. Raca adada a mapatay sa. Awa ko masapinaloma. Awa ko makapahay. Mafana' ci Li 老师 sa. Tayra masal no faki ako. Handi, ora to sakanga'ayen niyam sa kora payrang. Patireng han nira to tapitekan nira to cokor, to miyaw. 现在 ira ho itira. Tayra ko mitiri Tipol, ira ko miyaw, kora miyaw. Itira ko cokor no malitengay itira, o nicocokan itira. Sa, hay, o satodong no malitengay cocok itira, hay. Tayni kita i pala, itini i Posong sa. Hay, kasangasanga namo a rakat, namo sa harateng a nai riyar sa saan, sa kasaan. Taraway, tayni kasawali no 鲤鱼山，台东中学, itira kamaro'an no 'Amis, iyo patefo. Enti itira, enti o kamaro'an itira, 台东第一 sa, mahaen Piyoma a sera kora. Saan, malalais, makararayan to Piyoma sa, enti laplap han no Piyoma. Sa Farangaw, o 'Amis to ko maro'ay itini i Farangaw. O 'ayaw i, caka itira ko Farangaw, itini i 台东中学。 Hatira sa, anini sa, itini i Posong, 台东地方法院，台东女中那边, ira ko Piyoma, caka laplap kora. Ira ko pala itira ko Piyoma, itini sa. Hatira, itira masa'opo ko laloma'an sa, sihay ko laloma'an itira han. Inay, caka fana' ako. Ano sa o siwa, falo to ko laloma'an, sa kira. Handi, mikilim niyam. 时间到了吗？ 还没，还早，还有半个小时。 Itira saan i, singangan ta i, ora niya, ora ngangan no laloma'an niya, Hodoc hanay. Itini tora ngangan no laloma'an, Hodoc sa i. Pati ako ko ngangan no loma'. Ngasaw. Karo nora ngasaw, karo nora adihay ko ngangan. Itini to no mako a laloma'an, Raceker hanay. Raceker. O fafekang, o paramitan no na Raceker. O Hodoc. Hatira ko niyam, karo no tatamin nita adihay to ko ngangan no laloma'an. Itini tora niyam a laloma'an, pina ko laloma'an? Raceker, Na'okar, Natirong, ato Nasiyam, 还有 ci Arokok, lima ko laloma'an. Lima ko laloma'an niyam, tora nai tira, o mangangataay ho kami no laloma'an, tora 有血缘关系 konini, sa ko 'irang niyam, tora na sa itira. Itira to nai 'aloman to, matena ko tamdaw sa i, tamdaw ko mamahan. Hay. Sato sa o hahat, o nanom. Tamdaw ko nanom sa. Niriyas to ko tamdaw niyam, o Hodoc sa tamdaw. Tarta to ko rakatira, tenten da Hakotoan. Tayni i Fuli, ira ho ko tamdaw niyam, mafana' kami. Nanti, o pasal ni i sawali nanti, tayni tini Paong, Hepin. Ira ho ko tamdaw niya matira, mikilim kami toya, hay, kilimen na, 这个呢，有叫做200多年前的事情了。 Kona ini sa ni, piharateng to no mako tonini, toni paharat toni ngasaw to. Saka caw ka rawraw no mita to ngangan no laloma'an. Tira to dahi, maray to makamiting kawin diya. O maan kiso? Hodoc kako. Mana Hodocan sa, Raceker. Hodoc kako, mana Hodocan, Na'okar. Hay, caw o mafana' to to ngangan no laloma'an. Tada paramitan no ngangan no laloma'an, o niya 氏族 hanay. Caw o mamafalic ko niya nini, o niya to ngangan no laloma'an. Mapatay to, alafin to isay. Singangan sato, masasiroma ngangan o niya. O niya ni 氏族 hanay, caw mamafalic. Sa itini kita i tawing, maray to, hay, mana tawing niya miso, itay ko niya miso, hay. Ira to makakat kira, hay, o maan, o maan sa. Hatira ko o saka caw ka rawraw no laloma'an a caay. Hay, sa, nga'ay ho, 亲戚, 亲戚 sa, caay ko to 进去了。 进去了吗？ 好，我们说亲戚，亲戚 sa，就变成进去了，很怕这种的。好，sa patireng tonini, saka caw tapi jumbo. Laloma'an, hatira sa. 进去，对，进去好。 很精彩哈。那 o romi'ad ita, pecon han ita tangasa anini. Nika, ira ko mako a, o pakayni kona ngasaw hananay. Saan sowal i honi haw. 讲义雄这边，我说你的给你，那都打打阿姆尼信，我都阿斯利亚后。 Mipacekan nira a cokor kami. Haw, o teloc ko tayra i sera, ta ci Lamit, itira i Tapangan a ci Paca'ang to ci Papa haw. Nika oya sera payrang haw. Yo fangal han a mipamatang kira. Sa no niyanan sato a ci Pades ko naloma' to ninian. Matini kini na sa tayo patireng han kira ko niyaro'. Sapipalasawad ni Pades. Na pakayni a mikari'ang to ira pacekan nira tora cokor. Nanay, matiraay sa kako. Hay, tiraay to. Hay. Haw. 现在 haw, 因为 ya sowal toya ayaw kami haw. Kita to 年纪 haw, 年纪. Sato, ya 种子老师 kami haw, ya mikiliman namo kami haw, tangda nira haw ko namo a mikiliman ira noay haw, 你可以讲，可是 manga'ay ano paliyaw, tayni han a somowal oya. Na kamo haw ya 种子老师 kami haw, ano papinaay ka tamdaw a mikiliman, a caciyaway itini haw, ani tiraw, ato ci Pang 老师 haw, ta ci Todong, tayra somowal to niya demak haw, 你们可以先填一填 itini haw. Pacecay kako haw, onian a mimaan ko faloco' aca, 就是 ko no 政府 koniya haw, saka saan haw, nga'ay mafana' kita to salawinawina no niyah ato salikakaka. Na matiya o no sofong Falangaw kiyami haw. Nawhan, ita i Pangcah, o niya, o kaligoay haw. Nahaw cangra haw. Malopisak, masanga' to no itiraay haw kakapingan, nasa tini i ka i Dipong. Haw, no matini kini kona tini a maro' a tamdaw. Maadisay nasa haw, malopisak, ato